तर चित्तया प्रवृत्तियात थन झीसं यदि बांलाक स्वया वनेगु खःसा, होला, बरोबर छलपोल छिकपिं झीसं न्यनाच्वनागु खः, पभस्सरमिदं भिक्खवे चित्तं तञ्च खो आगन्तुकेहि उपक्किलेसेहि उपक्किलिट्ठं धकाः धाइ। वास्तवय् झीगु मनोवृत्ति, चित्तवृत्ति धकाः धइगु गथे आगन्तुक, यानि कि झीसा अतिथि पाहां वये थें तुं थ्व चित्तय् नं व आलम्बनं झीत प्रभाव यानाच्वनी। आरम्मण पच्चयो धाःगु। बांलाम्ह खन, यःम्ह खन, मिखा उखे ब्वाँय् वनी। बांमलाम्ह खन, मयःम्ह खंसा ले मिखा ब्वाँय् वनी ला? का अन स्व स्व ले छकः वइत स्वइकं धाःसा स्वइजनी ला? यःम्हय्‌सित पियाच्वने माःसा गुलि घण्टा पिउ, वर्षौं नं पी झीसं। मयःम्हय्‌सित ले 2 मिनेट पी माःसा नं तुरुन्त का जुला त्वःता वनी, म्हाला धकाः वनी। त खः ला कि मखु? न्यनेबलय् नं अथे, म्ये न्यनेबलय् जूसां नं कन्सर्टय् मरु ला, वन्स मोर, वन्स मोर धाइ मरु ला। अरे मयःगु म्ये जूसा ला अन सिसि अन बोतलं कयेका छ्वइ नं धुइ मरु ला। दु, चित्त धाउ तुरुन्त तुरुन्त का। अनया अन हे यल धइगु खःसा वं छौ ख्वाः क्यनी, छौ व्यवहार क्यनी। छेपारं रंग हिलिउ धाउ स्यू नि झीसं। छेपारं रंग हिलिउ ला कलरया पहिला डिफाइन दु होला। थ्व थ्व कलर हिउ दइ ला। तर झीसं क्यनीगु कलर गौ दु, थ्व गौ दु धकाः गय् याना धायेगु? थ्व चाहिँ नि झीसं धाये फुगु अवस्था मरु। चित्तया प्रवृत्ति, टेन्डेन्सी धकाः धइगु थुकथं न्ह्यःने च्वनीगु खः। अय्‌जुया थुगु मनोवृत्ति, चित्तवृत्ति झीसं व पाहुना वये थें तुं, पाहुना वइबलय् नं गज्याःम्ह पाहुना वइ गय् याना धायेगु? पाहां गज्याःम्ह वइ गय् याना धायेगु? पाहां वइम्हय्‌सिनं छु धाः वइ न्ह्यवः झीसं धाये फइ ला? न्ह्यवः, थौंकन्हय् ला फोन दु, का जि थ्व छौ धायेत वये नि धकाः धाः वःसा का दुसा दु धायेगु, मरुसा थ्व धायेगु धकाः जुइ। आपालं पाहुना वल धइगु खःसा छु यायेगु? पाहां यंकी, तर वं छु धाइ गय् याइ सुनां स्यू? झीगु चित्त नं थ्व पाहां थें तुं का। सुइत गन नापलाइ, छु गज्याःगु विधि व्यवहार याइ, थौं गज्याःगु लिच्वः पिज्वय्‌की, थ्व झीसं धाये फुगु व अवस्था दइ मखु। अय्‌जुया थ्व चित्तयात झीसं ढुक्क जुइ थाय्, गुबलय् तक झीपिं आर्य मार्गी जुइ मखु, गुबलय् तक झीसं सोतापन्न, सकृदागामी, अनागामी, अरहत्‌या व लँपुइ थ्यंक वनेगु व अवस्थाय् थ्यनी मखु, उबलय् तक झीपिं नं ढलमल ढलमल जुयाः न्ह्यानाच्वनेगु व अवस्था दइ। अथेकैत छगू उदाहरणया रूपय् जक झीसं न्यने कने यायेगु खःसा, देवदत्त प्रवृत्ति धकाः धइगु खुब चलन चल्ती झीसं आः नं धयाच्वं। कंस प्रवृत्ति धकाः नं झीसं धयाच्वं। अब कंस प्रवृत्ति, देवदत्त प्रवृत्ति, वा क्रिस्चियनिटी जूसा जुडास प्रवृत्ति, थुकिं छु याइ, गुबलय् छु गज्याःगु लिच्वः वं बी, व झीसं धाये फुगु अवस्था मरु। देवदत्त धकाः धइम्ह भगवान बुद्ध लिसें तुं म्हिता म्हिता कलम। भगवान बुद्ध, बुद्ध जुल। देवदत्त, देवदत्तं स्वयाः च्वय् थाहां मवं। थौं तक नं झीसं देवदत्तयात लुमंकेबलय् अकुशल पात्र, नकारात्मक प्रवृत्तिया छम्ह न्ह्यलुवा कथं वइत झीसं लुमंकेगु यानाच्वन। तर व हे देवदत्त गुम्हसिनं भगवान बुद्धया प्रति दोष, द्वेष भाव तयाच्वंबलय् न्ह्याबलें वं अःखः जक खनी। भगवान बुद्ध थें तुं जि नं जुइ धकाः व न्ह्यःने ला वन, तर वं उकथंयागु कम्म पक्षयात वं बिचाः याये मफु। वं गुगु यानाच्वंगु कर्म खः, उकियागु लिच्वः विपाक कथं वइच्वन धकाः वं बिचाः याये मफुगु कारणं यानाः देवदत्त नं, पारिवारिक रूपं स्वयेगु खःसा व नं राज खानदानया हे खः नि। तर अय्‌सां नं सिद्धार्थ कुमार लिसे लिसें ब्वलंम्ह खयाः नं आध्यात्मिक यात्रा धाःसा व छु जुल? नागपास म्हितेबलय् गुलिमुनि कच ह्वाय्‌सःपिसं ला छक्का, मखु ला पन्जा, कच नं ह्वाय्‌सः। तर व थाहां वनीबलय् छु जुइ? गन गन स्वाहाने नापलाइ, अन अन खुरुखुरुं खुरुखुरुं थाहां वनी। सर्प नापलाःसा छु जुइ ला? सर्पया म्हुतुइ लाःसा क्वां वइ, क्वां वइ। अब थाहां वं वं नं 100 नं अप्वः थाहां वनी ला, मरु। पर्सेन्टेज 100% जक हिसाब जुइ ला, प्योर धकाः रे। थाहां वनी का, लक्ष्य कनाः थाहां वन, तर थाहां वनी भं 98 थ्यन त। 98 थ्यने धुंकाः नं वं दुवा ह्वाये फुसा ला 100 थ्यनी, व पार तरे जुइ। उबलय् एक वःसा स्वया, 99य्